Kau Bru YouTube channel bo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skang khe ro ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Khe tini chung joto sipai ye tong ou, June tal nokha salchi, sakol pheh chaihma, bosi sasi ni bosi kol pheh naima wo West Kalajari, Omorpur, Gomoti district yo nouh kurnoi nouh kchaih soh naima ba panda wo Tipra government bai khe ro Naisingpara wo hoihsa ya ha gari. Abo no khe taoh wo khe bo Naisingpara wo nching yo, Naisingpara, Hajarsora, Asapara nching yo reject family khe tenai, rza broi nouh ponchai nouh thamma tini tung ye Tipra government rao accept khe ya khe ong ye tongnai rao. Tini yo brao boro wo khe bondo khe pai ha. Brao main bondo khemo ni ortho sing khe bo sei, chung taoh wo chini 453 family no reject khe ye tongmo no abo no accept khe ya sing khe chung boro Naisingpara nching yo West Kalajari thanngnai phuh tong je tin zaga wo resettlement khe ye movement khe nai rao no phuh tong. Abo rao nching yo chung hoihkhouh rai ya hing ye taoh wo chini mma-mpha bodei khe phai ye roadblock khe tong ha. Boro wo brao khe ye tini yo indefinite blockade for physical movement of Bru IDP at several location Tripura by left out split family khe ye taoh wo brao bodei khe banner tui ye boro wo buskang wo phaisi ye tong ou. Are ong mi nrao nai ye tong di, ang joto suh khupo no ang update khe phi nai. Nrao je bo YouTube channel wo naisao tongnai rao le uaingsouh ye forward khelai khelai khe khe di. Mamsi khe bo SMS bo YouTube channel ni dei yo joto suh nai ye tongnai rao pho si ya naima ba panda wo nrao joto no kaba ong sei. Are ong mi boro wo 453 family split out khe tenai rao, split family no reject khe tenai, Tripura government ni dei khe ye accept khe ya ongmo. Boro wo kha achouh ha sing khe betha khasa sung ha sei. Chini 453 family le Mizoram wo pho no settlement ma khe ya, Tripura wo pho no settlement ma khe ya khe ye. Tini brao no le ration card wo pho kar ya khe ye, mairung maikha pho ma chá ya khe ye khe ye tong ou. Bsa ha du tang ha ká ye tong pho chini le bsai lamar kroi, chla rao pho broi lamar kroi khe se khe pai ye tong ou. Abo dei yo no tini nokha sakol pheh chaihma wo West Kalajari yo resettlement khe ni hing ye thanngnai rao no chung pho chini kaya ha sing khe chini mma-mpha no pho hoihkhaoh ya. Ro para nching yo chung baihkhouh ri ya hing ye brao khaphang chounglai ja ye tini chini chorai accept ya ong ye tongnai rao brao bodei khe ye lama block khe phai mi sei. Are ong mi tini brao chung ou, chung le Mizoram bu ma tong ya, Tripura bu ma tong ya, sorkari borkari bu chári nuri bu khe tong ya ha sing khe chung le emne no thoimo, emne no thoimo ong baoh ye. Kau kroi, chini sahka wo police darka pho phai ye rom ye laphai thou, lathi charge khe nai khe khe thou. Je ja pho chini sahka khe thou, are hingphi pho chung bo no boikhruhmai ya hing ye brao boro khe roadblock khe lai ou. Are ong mi tini roadblock khe ni thanngnai West Kalajari, Omorpur, under Gomoti district, brao khe ro Naisingpara nching yo thanng ni hing ye brouh laphai yagmo sei, sorkari bai khe chounglai ye zai khe yagmo sei. Himba are hingphi pho chini mma-mpha khe bo ya ye lama block khe ye bodei khe kaso ye tong ou. Are ong mi chini Bru ni sahka wo le thungphi yagmo bai thungphi yagmo, thungphi yagmo bai thungphi yagmo khe se ong ye tong ou. Are ong baoh ye nrao joto bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao, nrao bo khupo no nrao nuhsao ha sing khe uaingsouh ye nrao nailai di, nrao brao ni sahka wo prathona khe khruh di. Bodei khe ye se Tripura government bu kari ya khe ye, Mizoram government bu kari ya khe ye, brao no chorai khe ye, ka ya khe ye, reject khe ye tong baoh ye nrao joto mma-mpha takhu mkhu no request khe phi jam sei.